Joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Tini yo khe chung sa ye khnalai nai Jisu Khristo ni gboi bthaima thaibama no. Ang kaugboi no nrao no sa ha, bo kau nrao khna ya kho na. Akhe phai di, chung khna ya kho sning skang nrao se bo channel no subscribe khe ya kho ongmo ong khe, subscribe khe ye toinglai di. Buskang wo bodei khe tre nrao video mai saona dei. Skang thaoh wo gboi bthaima tongmo thaihama. Jisu Khristo naithaomo pho kroi, akhe bung nouhkhong pho no cha ya. Isaia songkurnoi songthamma, mtang 2ma. Tma ong mi, mphang bsa torsa dei sei, bini buskang wo bung le ha kraing ni yarung pehkhouhsa dei sei. Chung bung no nai tong yag naima khe, bini le saohdu groing kroi, akhe naithaomo pho kroi, chung khatung yag naima khe ye le. Akhe Jisu Khristo le Jihudi rao ni saoh wo Jihudi rao brekhe tong abo dei khe se bung sasaoh pho tong ou. Akhe chung tre si yag naima khe nuhmaimo bthai tong ou. Roman ni tuiphang rao bung no Rom ni phai phuh wo, Jihuda Iskariot mtomo bai khe se bo bung sei Jisu Khristo le hing ye ma sa ou. Akhe taoh khe salai na Jisu Khristo ni dhon sompoti ni kautma. Dophi ni ma Korinth, bsung 8ma, mtang 9ma. Tma hing khe, nrao Chubagra Jisu Khristo ni uaingsouhmo sipai ou, bung le gnang ong tong pho, nrao ni khe ye bung kroi chuh ya ha ong ou, bung kroi chuh ya ha ongkhlai thanngmo bai nrao chamai yag nai. Akhe nai di, Jisu Khristo bung raja rao ni Raja ong pho no bo purthimbi yo kangal gorib khe ye bung tongnang ha. Tma hing khe, chung bini deing yo chachu ongmai yag nai ni baoh ye. Thainoima gboi bthai, Jisu Khristo ni mphaiyong bai bahanao. Kautma kaham Mark, bsung 6ma, mtang 3ma. Bo brouhba abo mistoriha bai Mari ni bsala ya dei? Abo Jakob, Josi, Jihuda, akhe Simon song ni mta ya dei? Bini bahanaoba taoh ro wo chung bai tongnaima ya dei? Are hing ye brao ni bkha wo Jisu no bau yag naima phai ya ong tong ha. Tma hing khe, brao bini nouhkhong ni brouh rao no si mi, brao khathoimai ya, bo le Isor ni bsala sei hing ye. Akhe bo Bible mtang rao wo chung srai khe chung nuhmai ou, Jisu Khristo ni mphaiyong bai akhe bahanao song pho no tongpai ou hing ye. Thaithamma gboi bthai. Bung le mungha pap samung pho tang ya, bini mkhu wo kauphi thaiha pho khna yag ya. Pitor ni poila chithi, bsung 2ma, mtang 22ma wo chung bo kauthai rao no srai khe chung mai ou. Bung le mungha pap samung pho tang ya, bini mkhu wo kauphi thaiha pho khna yag ya. Akhe chung srai khe no mai ha, Jisu Khristo bung le pap khe ya, akhe waiha pho no bini bkha no kosto rinaima khe pho no bini mkhu ni kau thaiha pho baihkhouhmo kroi. Thaibroima gboi bthai. Jisu Khristo se sorgo ni lama. Khupor kaham Johon bsung 14 mtang 6 wo bodei khe sa yag ou. Jisu bung no sa ha, Ang no lama, ang no gboima, akhe ang no rangma. Aini deing yo ya khe Apa ni thing yo le thanngmai ya. Jisu Khristo bung bo sasro wo srai khe no sa ye ri ha, Lama, gboima akhe rangma le ang sei hing ye. Akhe Mpha ni thing yo chung se thanngnai ong khe, Mpha bro wo tong sorgo wo. Chung se sorgo wo thanngnai khe keha chouh lama le sbophi hing khe, abo le Jisu Khristo sei. Bini deing ya khe chung sorgo le chung souhmai ya. Thaibama gboi bthai. Kros le Jisu Khristo no le mthoimai ya. Khupor kaham Johon bsung 19ma, mtang 30. Jisu abo chouh mtoi manung pai khe sa ha, Taoh le pai ha. Akhe bung bkhrouh bomkhlai ye bung rangma lathaohnang ha. Akhe takhu rao, chung tre Bible mtang rao wo chung nai ha hing khe, chung mai ou, Jisu Khristo reing ye sa ou, Aini Isor, aini Isor, nung tma ni yak bera phi? Akhe abo pai khe bung sa ou, Taoh le pai ha hing ye. Jisu Khristo ni rangma le la yag ong ya. Kros le Jisu Khristo ni rangma no le lamai ya. Tma hing khe, Jisu Khristo se nini bai aini baoh ye bung kros wo bini praing no yaphaih ye ri mi sei. Abo ni deing yo chung joto brouh rao thangmai yag nai ni baoh ye. Akhe takhu rao, taoh le bo kaugboima bthaima thaibama no khna ye nrao brekhe ma tong ha la? Akhe takhu rao, nrao bo Jisu Khristo ni kaugboima bthaima no nrao skang ching yo si ya de? Bo video ni comment section wo nrao salai di. Akhe bo Isor ni kautma nrao raisamo ni ching yo paithaoh ye hanjra nrao khnamo no baoh ye Isor se joto no srabo ri ni ong thou.